За вклад в сохранение, развитие и популяризацию культурного наследия тувинского народа Ондар Менги Васильевне, заместителю директора Центра развития тувинской традиционной культуры и ремесел имени Ондара. Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың база ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Аалчылар ооң мурнунда черле бистиң студиявыска аалдап кээп турган болза, ам кезек таварылгаларда черле бодум база аалдап чеде бээр мындыг мен. Ынчаш бо хүн болза Тыва үндезин культура төвүнде аалдап келдим. Чоокта чаа база черле шуут интернет четкиге-даа, каяа-даа черле элээн шупту көрген бис. Улуг чурттуң президентизинден улуг шаңнал алган ындыг киживис бар. Ол кымыл дээрге Ондар Меңги Васильевна, Тыва үндезин культура төвүнүң удуртукчузунуң база оралакчызы. Чаа, амыр-менди. Экии. Ам бо мындыг черле онзагай кижилерден интервьюларны алыр мындыг бис. Чаа, черле баштай бо хамык шаңнал-макталды чугаалажы эгелээриниң бетинде, бистиң бо дамчыдылганың черле ындыг ужуру ындыг. Баштай болза силерниң чери-чуртуңар, ук-төөгүңер, ада-иеңер, өг-бүлеңер дээн хевирлиг мындыг айтырыгдан эгелээр бис. Чаа, черле кайыын силер, ада-иеңер чүнү канчап чораан, таныштырып көрүңерем. Эки хүннүң мендизи-биле, бир дугаарында болза бо Тыва үндезин культура төвүнге аалдап келгениңер дээштиң четтиргенимни илередир-дир мен. Бистиң, азы чок болза мээң ажыл-агыйымны, ук-төөгүмнү сонуургап турарыңар дээштиң четтиргенимни илереттим. Мен бодум болза Тес-Хем кожууннуң О-Шынаа суурунга төрүттүнген мен. А ада-ием, авам болза Чөөн-Хемчиктиң Бажың-Алаак, ол чер-чурттуг, ачам болза Өвүрнүң Дус-Дагдан кижи. Ынчаарга олар аныяк турар үезинде болза, авам Өвүрнүң Дус-Дагга ажылдап чеде бергеш, боттары аңаа болза тыпчып алган. Ооң дараазында ол боттарының ажыл-агыйының аайы-биле Тес-Хемниң О-Шынаага көжүп кээп, аңаа Ынчан ам Совет үеде ам аңаа барып ажылдаар силер дээрге чорупкан хевирлиг-дир. Ийе, ол аныяк специалистерни ынчаан аай-дедир, кайда ындыг ажыл бар-дыр, ынаар чорудуптар дээн хевирлиг ындыг үелер турган. Ынчаарга ийилээ, авам, ачам ийилээ башкылар. Авам болза тыва дыл, чогаал башкызы, а ачам сан, чурагай башкызы. Ынчаарга авам болза школага ажылдап тургаш, баштайында интернат, интернат ынчан ам малчыннарның ажы-төлүн тургузар. Ийе, шупту аңаа турган ол. Ийе, ындыг интернат турган, ынчаарга авам аңаа ажылдап эгелээштиң, кижизидикчи башкы кылдыр ажылдап эгелээш, ооң соонда школаның директорунга чедир ынчаан ажылдаан кижи авам. А ачам болза сан, чурагай башкызы кылдыр ажылдап тургаш, ооң соонда чоорту кадыы багай уруглар-биле ынчаан ажылдап эгелээн кижи. Ынчаарга Адыр, үзе кириптейн. Аваңар Чөөн-Хемчик чурттуг, ачаңар Өвүр чурттуг, силер Тес-Хемге төрүттүнген. Чогум силер бодуңарны кайы чурттуг мен деп санап чоруур силер? Мен чогум бодумну Тес-Хем чурттуг мен деп санаар мен. Төрүттүнген чери ол чеде. Төрүттүнген чери, ийе. Аңаа, ийе, шынап-ла аңаа төрүттүнген мен, оон ам 5-6 класска чедир аңаа өөренгештиң, акым сугже, ам болза бо Кызыл кожууннуң Сукпак суурунга ынчаан школаны дооскан болуп турар мен. Аңаа школаны өөренгештиң, аңаа дооскан ындыг кижи мен. Ынчаарга авам, ачам харын ам ийилээ дыка, дыка ажылдаар улус-тур ийин. Кайгамчык ажылдаар. Авам суг болза ол ылаңгыя школага директорлап турган үезинде кижи ховар көөр аан авамны аан. Шуут эртен үнер, оон Самагалдайже, ол кожуун төвүнче чоруп-ла турар. Чоруп-ла турар. А ооң дараазында ачам болза харын ам колдуунда бистиң чанывыска турган. А чүге дээрге кадыы багай уруглар-биле ажылдап турган болгаштың, уругларны бажыңга киргизип турган аан, өөредип турган. Оларны бажыңга чедип бээр шупту, залга ындыг долдур олуруптар бис. Мен база оларның чанынга олуруптар мен. Ынчалдыр-ла ам ачам чүгле сан-даа башкылавайн турган кижи-дир ийин. Ынчан шуут дыка хөй ол кичээлдерни эрттирип турган аан. Там чамдыкта бойдус-даа кичээлин эрттире бээр. Бажыңга келген шупту бүдүн уроктарны эрттирер. Ийе, шуптузу бүдүнү-биле эрттирер турган. Чижелээрге 10 шакта келир болза, 3-4 шакка чедир уругларны өөредир аан. Шак-ла ындыг турган, оон ам чүгле бажыңга ынчаан олурткаш турар эвес. Чижелээрге бойдус кичээли боор болза, агаарлап база чоруптар бис аан. Хем кыдыы, дуу ол чок болза кайы-бир чер, ында Үш-Терек дээр ындыг кезек чер бар, теректер, ам О-Шынаа болза шуут көңгүс ындыг шынаа чер-дир ийин. Ийе. Ооң соонда ында Үш-Терек дээр чер база бар, ол черге-даа барып турар бис аңаа, ында. Ам ол уругларга ам дириг бойдусту. Ийе, көргүзүп. Ону көргүзер, оон часкы үеде дем кушкаштар төрүп турар үеде суг база ол черде ынчаан уялап алган турар. Ындыг үелерде суг база албан аппарып көргүзер турган авам. Оон ам бистер аңаа чоокта дээптер дээривиске, шуут-даа дегбеңер, авазы ийе, хоза бээр дээн хевирлиг. Дыка ындыг, харын, бодап орарымга, ындыг чаптанчыг үелер турган дийин. А оон соонда. Кижилер ылап ындыг бөдүүн болгаш ылап ындыг амыдырал дээш чүткүлдүг, ажылчын турган болуп тур але. Ийе. Амгы ышкаш ам шупту чүве белен эвес турган дийин чаа. Ийе. Чок, барлыг-чоктуг турган үелерде. Ынчаарга ниити кады төрээннер каш кижил чаа, ниити? Кады төрээн чаңгыс угбалыг мен. Бистиң аравыс 12 хар. Авам, ачам суг мени улгады бергеш уругланган аан. Ам угбам ынчаштың аравыс элээн ырай берген. Кады төрээн угбам боду кондитер, ындыг чүве доосканы, ону ам тыва дылга быжырар, аъш-чем быжырар дээр бе? Ийе, ындыг чаагай чемнер. Ийе, чаагай чемнер кылыр, база-ла ындыг саң-хөө, садыгжы, ындыг чүүлдү доосканы кижи дийин. А оон ол кижи база дыка ындыг оожум, дыка топтуг, кажан-даа ындыг улустарже улуг үн-биле суг чугааланып турганын черле дыңнап көрбээн мен аан угбамның. Ам чаңгыс угбам болгаш, бистиң аравыста, харын, аажок хүндүлээр мен угбамны. Ол ындыг колдуунда-ла ооң амыдыралында болза ындыг кижи дийин. Өг-бүле дээр аан. Бир дугаар черже кезээде өг-бүлезин салыр. Мээң оолдарымны база оолдарым дээр, угбамның база ийи, үш ажы-төлдүг. Бистиң ам мээң ажы-төлүм, угбамның ажы-төлү, мээң угбамның ажы-төлү-дүр, азы угбам болза, мээң бо дуңмамның ажы-төлү деп чүүл чок аан, бистерниң шуут анаа ниити ышкаш аан ажы-төлүвүс. Ындыг бис. Мен ажылдаан бо ажыл дыка чымыштыг болгаштың, эртенден тура, чамдыкта орайтай бээримге суг, угбам ындыг аъш-чемин быжыргаш, чанып бар чыткаштың кире дүшкеш ап ал че дээш, шуут анаа пакет долдур быжырып каар. Аъш-чемни кылып каар. Мен шуут ону ап каш-ла, хап бадар. Чангаштың ам ажы-төлүм-биле чанып бээр. Дыка ындыг кайгамчык кижи, дыка буянныг. Ол кады төрээн улустуң аразында чоок ындыг боорга, анаа кыдыындан көөрге безин ындыг аянныг болгаш чараш боор чүве чүл. Ам силерниң бо черле, харын, Тыва үндезин культура төвүнүң ажылдакчызы болгаш, оон соонда ам аваңар база тыва дыл башкызы болгаш, ындыг бо черле чугааңар анаа дыңнаарга безин аянныг аан, черле шуут арыг тыва дылда. Ам Силер ам тыва дыл талазын дооскан силер, эртемиңер? Ийе, тыва дыл. Тыва дыл талазын. Ам ол аваңарны изеп ол талазын шилип алган силер бе, кандыгыл? Ийе, ынча деп болур. Чүге дээрге авам ол дыка чай чок болгаштың ындыг турган боор. Бистерниң ол ам бажыңывыска залдың бир бүдүн улуг хананы ачам, ачам дыка чазаныр аан. Ус-шевер кижи дийин, ыяштан чазаар. Оон ам ол хананы долдур самбыра кылдыр кылып каан турган ачам. Ындыг ДВП-ни кылгаш, самбыра кылдыр кылып каар. Авам школадан. Ынчан ол бичии ажы-төл база өөредир болза, херек-ле херек болган шын. Аңаа ол самбыра, ындыг самбыра турган. Оон ам бичии ындыг столдар кылып каар турган, бо хире, ачам. Оон ол столдарны ынчаан салып каар, оон соонда ону чайладып кааптар бис, уруглар өөренип каапкаш чоруптарга. Чайладып кааптар турган бис. Оон ам ол самбырага авам бир домакты бижип каар аан келгештиң. Бижип кааш, че, сайгар че дээш, боду шайлап, чемненип турар үезинде ынчаан көрүп орар, оон мен ол домакты кээп сайгарар мен. Оон соонда бир эвес шын эвес сайгарыптар болзумза, чанымга кылаштап келгештиң, сен бо чүведен ынчаан чазыптың, бо чүведен ынчаан чазыптың дээштиң, ынчаан дыка дүрген тайылбырлапкаштың, база-ла ажылынче халып чоруй баар, ындыг турган. Ындыг, кандыг ындыг, ындыг бөдүүн ындыг турган-дыр ол үелер. Харын шын, алыс дем силерниң чугаалааныңар ышкаш аан. Оон ам кежээ келгеш, база ындыг авам бир-ле ындыг чок болза домакты, азы чок болза бир-ле ындыг чижекти берипкештиң, көрем дем дээр. Оон ынчалдыр дыка дүрген хынаптар турган аан. Ийе, ийе. Анаа мээң чанымга олургаш, шуут катай кичээлдеп ынчап орбас турган. Башкыларның берген онаалгазындан аңгыда анаа бодунуң ындыг, та школага чоруп турарын аан чаа. Ийе, ынчаан көрүптер болуп турар. Ийе, дыка кысказы-биле ынчаан көрүпкештиң. Оон ам билбейн турар чүүлдерим база дыка дүрген тайылбырлаптар, ындыг турган. Ийе, ийе, ам ындыг, ындыг домак-домактан хүн бүрүде сайгарып, ынчаан өзүп келген-дир але ынчаарга. Ам оон соонда ол хире ынчаан сайгарып чедип кээрге, бо дээди эртем черинге, университетке кандыг боор-дур, оон чиик боор-дур бе? Университетке чиик боор, ийе. Чүге дээрге авамның библиотеказы турган чүве аан. Ол библиотекада болза шуут харын номнарның, харын ам шуптузу деп болбас, ынчалза-даа номнар шаа-биле турган. Ынчаарга оларны кижи ынчаан номчуп, көрүп турганындан университетке кээриңге, тускай башкылар сеңээ ындыг даңзыны бээр аан, номчуур номнарны. Оон көрүптериңге, аразында номчуп каапкан номнарың бар боор аан. Оон ынчаарга ол номнарның чамдыктарын харын ам номчувайн-даа баар сен аан. Чүге дээрге номчуп каапкан турган болгаштың. Ынчаш анаа ындыг тускай билет ышкаш ындыг кыдыраашка долдурар сен, ол номнуң утказын бижиир аан, кысказы-биле. Оон ынчаштың ону анаа сактып бижип-даа кааптар сен. Ам ниити ол тыва дыл факультединде-ле, факультет деп чугаалаар. Филология факультеди. Ийе. Ийе. Ол чүүнүң байдалы кандыг-ла, бо үеде ам силер база ам черле ол тыва дыл дээш аарып чоруур-ла силер. Анаа ниити ол черни дооскан улустуң черле ажыл-хожул тывары, оон соонда ол тыва дыл башкылары кайы хире хереглеттинип турар, чедип турар бе азы чедишпейн турар бе дээн хевирлиг ындыг ол айтырыгларны көрүп тур силер бе, кандыг-дыр черле тыва дылга хамаарыштыр? Ынчан мен өөренип кирип турумда, ол дээрге 2006 чыл кирип турумда, тускай кафедралар турган дийин. Аас чогаалынга аңгы кафедра турган. Чарып каан, аңгы. Ийе, аңгы турган. Оон ам черле ынчан байдал чүгээр турган аан. Оон тыва дылдың кафедразы база аңгы, оон аас чогаалының кафедразы база аңгы дээш ында турган. Оон ам мээң кирген адырым болза, чүгле тыва дыл эвес, ында немец дыл база турган. Ол чаа ындыг, ол чылын, 2006 чылда чаа ындыг адыр ажыдыпкан турган. Тыва дыл болгаштың немец дыл башкызы кылдыр. Оон ынчаптарга бистерниң ол чүүлче, ол талаже кире берген турган мен, чүге дээрге мен Сукпак школазынга өөренип тургаш, немец дылды база өөренип турган мен. Оон ынчаш кирериңге ындыг улуг шаптараазын турбаан аан. Оон ол-ла чылын Новосибирскиден аныяк башкылар база келген турган. Аэлита Яковлевна Салчак, Байлак Чаш-ооловна Ооржак, Хертек Аржаана Борисовна дээн ышкаш. Ындыг башкылар келген турган, немец дылды олар өөредип турган. Оон ам черле дыка ындыг солун турган дийин ол үелерде бистерге. Чүге дээрге тыва дыл биле немец дылды катай деңнеп-даа турган бис, оон ам чаа ол даштыкы дылдың, культураның дээш ол чүүлдер база солун турган аан. Ынчаарга ону безин көөрге, кижи тыва дылдың онзагайын дуу өске дыл-биле ынчаан деңнеп тургаштың көөр. Деңнелге кончуг көстүп кээр. Ийе, оон ам ынчан ам шактар база дыка хөй турган. Черле шору турган, оон ам бо үеде кафедраны чаңгыс кылдыр кылыпкан болуп тур. Аас чогаал, литература, чечен чогаал, бо тыва дыл шуптузу чаңгыс кылдыр кылыптарга, шактар ам черле кызырлы бээр апаар аан. Ынчаштың анаа ниитизи-биле шактарны кызырыптарга, уругларның анаа ниити ындыг чүгле дылы эвес, культурлуг-даа талазы-биле, иштики делегей-даа талазы-биле шала ынчаан кызырлы бээр аан. Ынчаштың ону мен бодум хуумда болза, арай-ла келир үеже шын эвес ындыг чүүлдү кылган-дыр деп бодаар. Ындыг харын, та частырыг болган чүве, азы та кандыг чүве, мен оглумну 3 бе, 4 класс бе турда, харын мен хөй-даа онаалгазын кылдырбас кижи-дир мен чогум. Авазы-ла колдуу кылдырып чоруп орар. Оон мен бир-ле хүн харын ол оглуң онаалгазын көрүптем дээрге, көре бээр арамда тыва дыл ному дийин-не. Ында мергежилге бар аан. Ол мергежилгеде мындыг мергежилге болган. Сөстер дийин-не. Сөстерни мынчаар ам домак тургузар болчук. Бир ол кезек мындыг тарадыр октапкан сөстер-биле. Ам ол домакты тургузарымга мындыг болуп турар. «Магазинде» деп сөс бар ында аразында. Ол тыва дыл ному дийин. Ийе, ийе. Магазинде мындыг, мындыг, мындыг чүүлдер садып турар дээн хевирлиг. Ам «садыгда» деп сөс чиде берген болуп турар. Ам та частырыг болу берген, азы та өжегерээн ынчапкан. Ол ындыг хевирлиг чүвелер база турар боор чорду ийин, а мээң эскергеним дийин. Ынчаарга черле бо сөөлгү үеде тыва дылывыс элээн ындыг нарын байдалда, ажы-төлүвүс аразында нарын байдалда кээп турда, черле ол ындыг тыва дыл башкыларын көвүдедип, ол ам чаа силерниң чугаалап турар ол университетке-даа ол кезек чаа хемчеглер болза эки-дир деп бодап. Ам бо Тыва үндезин культура төвүнде черле кажандан тура ажылдап, канчаар ажылдап кирип келдиңер аан черле? Мен ам бо Тыва үндезин культура төвүнде 2012 чылда ажылдай келген мен. Ынчан ам Коңгар-оол Борисович. Бо туттунган чылы бе? Ийе, тудуп доозупкаш, ажыттынып келген чылы-дыр, 12 чыл. Шуут эгезинде-ле. Ийе. Ынчаарга март 2-де ажыдып каан болза, мен ол 2012 чылдың төнчүзүнде кирип келген мен. Ноябрь чоор бе, декабрь чоор бе, ол үелерде кирип келген мен, кышкы үеде. Чүге дээрге мен маңаа ажылдаар деп-даа кандыг-даа ындыг сагыш-бодал турбаан. Ынчан мен тыва дыл дооскаштың, тыва дыл башкылаар дээш школаларже барган мен аан. Баарымга, шактар чедишпес болган. Ол чүүлдүң чылдагааны чүге ынчап барганыл дээрге, Кызырып каапкан эвес чоп. Чок, кызырып эвес. Чүге ынчап барган дээрге, ынчан ол үелерде болза, бистер 11 чылда доозуп турган болзувусса, бистиң-биле катай ындыг заочная форма дээр ындыг адыры бар боор чоп өөредилгениң. Ол талазы-биле безин ийи бөлүк дооскан турган чүве аан. Кижилер көвүдей бергенде. Оон ам бистиң-биле деңге арыг тыва дылда база кижилерниң саны хөй. Ынчап бээрге ам кайы чылдан тура шак-ла ынчалдыр хөй улуг бөлүктерни доостуруп турганын, университет ынчаан доостуруп турганын мен билбес мен аан. Ынчалза-даа ол кезек үелерде, ол мээң доозуп турар үемде шак-ла ынчаан бөлүк-бөлүү-биле доостуруп турган болуп турар. Ынчаарга ол база мен бодаарымга шын эвес чүүл деп билип турар мен. Чүге дээрге кадрлар көвүдей бээрге, республиканың школалары ол кадрларга ажылчын олуттарны харыылап чадай берген турган аан. Харыылап чадай берген, хөлүн эрттир көвүдээрге, кижилер ажыл тыппастай эгелээн. Ындыг үеде мен дооскан болуп турар мен. Ынчаарга республика тыва дыл башкыларынга, республиканың өөредилге адыры тыва дыл башкыларынга кайы хире ындыг ол ажылчын олуттарны харыылаптар, бо бүгү чүүл талазы-биле санаашкынны канчаан кылып турар, ол система канчаан ажылдап турарын мен ам өөредилге адырында ажылдавайн турар болгаштың, ону мен ам-даа билбес мен. Ам чижелээрге болза, ол чылын көрүңер даан, 11 чылда доозуптарымга, аныяк специалистерге ындыг ажылчын олуттарны харыылап шыдавайн барган болуп тур. Ынчаар орта ол ажыл дилеп чоруп турган үемде ол бо Тыва үндезин культура төвү ажыттынып келген деп ындыг чаавам болур кижи сүмени каткан аан. «Ынаар барып көрсем, сен ам тыва дыл дооскан шей сен, ам тыва ёзу-чаңчылдар, аас чогаал, ындыг чүүлдерни хөгжүдер ындыг чер-дир, дипломуң көргүзүп көрем» дээн аан. Ынча дээрге, канчап билир, хүлээп аарын чадавас дээрге, чедип бээримге, маңаа ажылдап турган база удуртукчунуң оралакчызы турган Балган Айлаана Арыш-ооловна оралакчылап турган үези, мээң ол резюмемни көөрге, дипломум ажылы тоолдарда кылып турган болган мен аан. Тоолдарда маадыр кижиниң овур-хевири немец ол культура-биле, мынчаан аас чогаалы-биле деңнеп турар боорумга сонургааштың, «ажылдап көрем» дээрге, ынчалдыр ажылдай берген. Ам бо бо үндезин культура төвүн кылып каан ам Коңгар-оол Борисович Ондар кончуг төөгүлүг акывыстың боду-биле база катай ажылдап каан. Бо ажылдап келген чылдарыңарда черле ындыг, чүү дээр чүвел харын, ындыг эң ындыг бодуңарның санап турарыңар-биле эң эки кылган ындыг түңнелдиг кандыг ажылдар бар черле? Ийе, Коңгар-оол Борисович-биле шынап-ла ажылдаар ындыг улуг аас-кежик ыйнаан меңээ, харын канчап ынчаан ажылдап четтигипкен чоор мен деп бодаар чордум. Чүге дээрге ооң чугаалап турган чүүлдерин, ол көрүп турган көрүжүн ам суг бодап орарымга аан, бо кажан бо мындыг байдалдар мынчаан бүдүн делегейде байдалдар мынчаан нарынчып эгелээн азы чок болза ындыг сагыш-сеткил культуразы кудулап эгелээн үелерде суг кижи мынчаан көрүп боданып орарга, ооң чугаалап турган чүүлдери кайгамчык үнелиг болуп турар аан. Чүге дээрге мындыг чүүл бар аан. Бистерни албан-биле харын аан, ону ам чугаалаар болза, боттарының дылын, культуразын мынчаан уттундура бээр кылдыр мынчаан тускай чоргузуп турган чүүлдер диин але, харын маңаа ажыы-биле чугаалаарга даан. Ону ам Политика деп бе? Политика диин. Ынчаан чоруп турган үелер. Ийе, чоруп турган, ол ам 20 чүс чылдың үезинде болза ындыг ажылдар чоруп турган, ынчап бээрге шак-ла ол чүүлдерде болза бистерни ам ниитилел база ийи аңгы бөлүкче чарлы бээр аан. Ийи аңгы бөлүкче чарлы бээрге, чижелээрге, чүгле ол уругларны бодунуң төрээн дылын билбес кылдыр, чүгле арыг орустаар кылдыр өөредип турган ындыг үелер база турган аан. Ынчаптарга боттарының төрээн, чүгле бодунуң төрээн дылынга чугааланыр, орус дылды шала билбес кылдыр база ынчаан чоруп турган үелер турган аан. Ынчап бээрге ниитилел ийи аңгы кылдыр чарлы бээрге, бо ийи кижи ийи аңгы, бо боттарының ийи аңгы үзел-бодалдыг, менталитет диин але. Чүге дээрге дыл кижиниң менталитедин тургузар аан. Ынчап бээрде бо ийи аңгы бөлүктүң улустары бот-боттарын билишпестеп эгелээрге, ниитилелге шала ындыг нарын чүүлдер база тургустунуп бээр аан. Оон ынчаарга бо улустарны орустап билбес азы чок болза Көдээлер деп шак-ла, ийе, оларның болза ниити, орустаар болза, самооценка чүү-хөөзүнге багай кылдыр кылып кааптар аан. А ынчаарда бо чүгле тывалап төрээн дылынга билбес кижилерни база-ла шак-ла оларның боттарынга комплекс тургустунуп бээр аан. Ынчап бээрге шак-ла ындыг байдалда ниитилелдиң анаа ниитизи-биле сагыш-сеткил культуразы элээн кудулай бээр. Чүге дээрге бо ийи аңгы апарган бөлүктүң кижилериниң иштики делегей культуразы элээн нарын байдалга чедип бээр аан. Ынчааштың шак-ла ындыг үелерде чеже-даа орус дылын билбес-даа болза, кайгамчык дээн салым-чаяанныг аан, бойдузундан ындыг лидер кижилерниң ол ала-чайгаар, ала-чайгаар хей-аъды кудулай берди ийин. Ынчааштың шак-ла ындыг кижилер бистиң ниитилелде бар аан, бойдузундан шак-ла ындыг удуртукчу, лидер ындыг кижилер бар. Ынчааштың чүгле ол кижилерни бодунуң төрээн дылынга азы бодунуң тыва дылын билбес кижи эй дээн хевирлиг аан, чүгле орустаар кижи эй бо дээн ышкаш кылдыр ынчаан база куду көрүп болбас аан. Чижээлээрге, бодунуң төрээн дылын билбес кижини аан. Азы чок болза орус дылды билбес-даа болза, чүгле төрээн дылын кончуг эки билир, а орус дылы чевен-даа болза, ол кижини куду көрбес ужурлуг аан. Чүге дээрге ол кижи... Кайы-даа талазын? Ийе. Чүге дээрге ол кижиниң үзел-бодалы, иштики делегейи шын-шын кайгамчык ындыг кижи болуп болур аан. Ынчааштың бо таварылгада, шак-ла ындыг таварылгада бистерниң ам культура ажылдакчылары кижилерниң хей-аъдын, сүлде-сүзүүн бедидер шак-ла ындыг ажыл. Эң-не бир дугаарында өөредилге-даа-дыр эвес, а культура адырынга хамааржыр болуп турар. Ынчааштың культура адырынга тыва дылын ынчаан дыка ынчаан ханы сайгарып билир ынчаан ындыг кижилер хөй боор болза эки аан. Культура адырынга. Тыва дылын сайгарып билир. Чүге дээрге тыва дылдың артында, азы чок болза дыл артында, дыл сайгарып турар кижилерниң эки чүүлү чүл дээрге, бир кижиге чугаалажып тура, ол кижиниң чугаазындан үнүп турар сөстерден безин ол кижиниң культуразының бедиин, чавызын, иштики делегейин, бо кижи кандыгыл деп чүүлдү дораан тодарадып кааптар ындыг болуп турар аан. Дыл сайгарар улустар. Ынчааштың бо кижи-биле мынчаан чугаалажыр болза эки, азы бо кижи-биле мындыг боор болза эки, бо кижиге мындыг чүүлдү чугаалаар болза эки дээш, бети чадаарда ол кижиниң хей-аъды-даа көдүрлү бээр кылдыр безин чугаалажыптар боор аан. Ынчааштың культура адырынга дыл, чогаал талазы-биле билир ындыг кижилерни мен бодаарымга черле культура адырында ол албан бүрүзүнге черле ындыг кижи турар болза эки деп санаар чордум. Ам ылап-ла харын дем силерниң чугаалап турар ышкаш, бистиң, мен школага турар үемде орустап билбес силер дээш, бисти шуут ат кылып турган болдур ийин. Ам ылап чок, чүнү канчаптар, бистер көдээде ол иштинге өскен улус. Ам-даа чадажып чоруур чүве, харын орус дылга ам-даа хоржок турбайн. Ам ол чаң ынчаан артып калган, оон школага баарыңга орус дылды билбес сен дээр, ам дооңа, ам доо ол чылгы-чалгыга доо чеде бээриңге, ол даайларың, ой. Ам орустаар сөс адаптарыңга, ой, уруг орус чүве эй деп баар база. Ам ындыг черлер бар. Ам дооңа орустаарыңга багай, дооңа орустап билбес бооруңга багай дээн. Ындыг черлер дээнде. Ийе, ол чүүлге хамаарыштыр чугаалаар болза, бир эвес силер эскерер болзуңарза, улгады берген кижилеривис бар ийик чоп, орус дылга шуут арыг чугаалаар аан. Ам чүге ол улустар ындыг болуп турар? Чүге амгы үениң уруглары ындыг болуп турар дээрге, чүге дээрге ам бо үеде тускай аргаларны ажыглаары болуп турар аан. Өөредилге адырынга, азы чок болза бо культура адырынга тускай аргаларны, азы чок болза тускай методиканы ажыглаары кол болуп турар. Чижээлээрге, ам суг болза бистиң уругларывыс орус дылга эки чугааланыр, тыва дылын уттуп турар болза, өөредилге, дем силерниң ол номнар деп турар чүүлүңер дыка шын аан. Чүге дээрге номнарда чамдык чүүлдерни боттарының төрээн дылын билбес уругларны даштыкы дыл ышкаш кылдыр өөредир тускай ындыг методика херек аан. Ол ындыг аргалар-биле уругларны төрээн дылынче өөредип ап болурунуң ындыг аргалары бар. Ынчап бээрде ам ону кылыр база тускай ол талазы-биле эртемниг улустар херек аан. Ынчааштың ол талазы-биле база ындыг кадрларны белеткээри чугула-дыр ийин. Ам бодуңарның анаа черле өг-бүлеңер дугайын? Өг-бүлем, өөм ээзи мээң чаңгысклассчым кижи. Чаңгысклассчызы бижиир боор дугайган черле. Ийе, Сукпак школазын дооскан бис каттай. Ынчаарга өөм ээзи Сүт-Хөл чурттуг. Кара-Чыраадан. Ийе, ийе. Боду орук черин дооскан. Томск хоорайның инженерлиг архитектура талазы-биле университединиң орук черин дооскан. Ынчангаштың каттай чер чорууруңга, дыка солун ол оруктарның дугайында база тайылбырлаан. Ийе, ийе, ийе. Оон ынчааштың бодунуң ол колдуунда, меңээ бодаарга, демдиг аан, инженер дээрге-ле ында физика, математика апаар-ла ындыг аан. Ынчааштың меңээ бодаарга, угааны чай кижи. Санаар ижин черле кой. Ийе, чиик. Ийе, чиик кижи. Ынчааштың дыка хөй айтырыгларны ынчаан бо мындыг, анаа мындыг амыдыралда-даа аан, чүү деп чугаалаар чоор, орустаар болза, бытовой дээр бе? Ындыг айтырыгларны сүмележип чоруур кижим ол. Ынчааш, ажы-төлүңер? Ийи оолдуг бис. Ийи оолдуг бис. Ам бистиң чанывыска база оглувус ышкаш кылдыр кады төрээн угбамның оглу өскен. Боду болза база ол-ла Томск хоорайның эмчи черинде өөренип турар. Сургуулдап турар. Ынчаштың улуг оглувус кылдыр ынчаан хүлээр бис. Ам ындыг силер ышкаш ындыг эртем-билиглиг, үлегерлиг кижилерден хөй ажы-төл болза эки ам-даа. Сүмелээр-дир мен. Ам бо кончуг шаңналывысче кирип бээривисче, ам чоокта чаа база черле шуут интернетти ана ажыдыптарга-ла шуут улуг чуртувустуң баштыңы, Президентизи Владимир Владимирович Путинниң холундан база мындыг шаңналды ап турар ындыг видеону черле шуут бүдүн делегей четкизинге, каяа-даа болза шупту бүдүн Тыва көрген бис. Улуг чоргаарал-биле көрүп турдувус. Мен даң бажында туруп кээш-ле көөрүмге, ол ындыг чүве көстүп келген. Оо дээш-ле аттыг амырап чоргаарланган мен. Бодум амы-хуумда ам черле ынчаш бо шаңналды тайылбырлап көргүзүп көрүңер ам, черле кандыг? Четтирдим. Бо шаңналды бистер ханы чугаалаар болза, мен бодумнуң амы-хууда шаңналым кылдыр көрбес кижи чордум. Чүге дээрге бо бүдүн Тыва үндезин культура төвүнүң коллективиниң киирген үлүг-хуузу болуп турарын. Ынчаарга эң онзагай чүүлү болза, бо шаңналды ап, ол Владимир Владимирович тутускан соонда бистиң Россияның иштинде чурттап чоруур чоннардан дыка хөй байыр чедириишкиннери алдым. Дыка өөрүп, ийе, дыка өөрүп турар чорду. Ынчаарга олар амыраарга кижи амыраан. Шынап-ла оларның база хей-аъды көдүрлүп, ынчаан бистер ышкаш ындыг биче буурай чоннарның үндезин культуразынче кичээнгей салып турар-дыр күрүневистиң баштыңы деп ынчаан хүлээп ап турар болуп турар ол өске чоннар. Ынчаштың бир дугаарында ылаңгыя Якутиядан ол бистиң төрел чонувус байыр чедирерге, дыка өөрүнчүг чорду. Ынчаштың бо шаңналды Ынчаан көөрге. Баштында кончуг улуг Россияның сүлде демдээн кагып каан-чей. Ындыг чемоданга боор чорду. Шуут дыка улуг, алырга аар ооң аттыг. Ынчаарга улуг Президентиниң шаңналы мындыг ам чараш кылдыр кылып каан болбаан чаар. Ындыг медаль боду болза, хөрек демдээ боор чорду. Тудуп боор бе? Ооң иштинде алдын 989 пробалыг, оон мөңгүн бар чорду. Бо медальды кылган сертификады база боор чорду, катай чоруур боор чорду. А бо медальдың бодунуң кандыг бүдүмелдер киргенинден өрү бижип каан чейин да. Ийе, ындыг. Золото, серебро, эмаль дээштиң. Оон бо бичии хевири база бар боор чорду. Ажылчын үеде кедер ол. Ажылчын үеде ындыг, ынча деп билдим, ийе. Ийе, ынды кээрлиг чеди. Ам типа шынзылгазы бар боор чорду. Владимир Владимирович бодунуң ат салып каан. Ылап салган хевирлиг-дир, ийе. Кончуг чараш мындыг улуг чоргааралынчыг-дыр ийин, бо база ийи ындыг улуг чурттуң-даа баштыңындан шаңналдарны алырга. Ам ылап-ла харын ам ниити коллектив-биле ам хөй чылдарның түңнелдиг, үре-түңнелдиг ажылдың түңнелинде мындыг шаңналдар киирдинген-не. Ылап-ла харын ам кижи кара чааскаан. Чаңгыс кижи тайын чонга тайын чон болбас-ла болгай. Шын, шын. Ийе. Чаа, че ам мындыг улуг шаңналды база алганыңарга база катап улуг байырывыс чедирип тур бис бо тырттырар бөлүктүң. Четтирдим. Моон даа бо бодумнуң амы-хуумдан. Чаа, че ам мындыг чүгле тыва чон өөрүвээн, канчаар. Ам ниити төрел аймакка шуут кончуг улуг чедиишкин-дир бо. Ам оон соонда та 100 чыл, та 150, 200 чыл эрте бээрге, ам силерниң ам салгалдарыңар ону чугаалажып, канчап тоол төөгү дег ону чугаалажып чоруур-дур ам. Чижээ, Доол мөге дем ол Сталин, Сарыг-оол деп суг мөгевис бадып бирде-ле ол Сталинниң чанынга тырттырган. Оозу-биле ам ону чугаалап чоруур аан, каш чыл, 100 чылдар эрте бээрге. Ам силерниң бо шаңналыңар база шак ындыг болур черле. Моон-даа соңгаар тыва чоннуң аразында мындыг шаңналдар уламчылаар кылдыр черле ындыг база бир орук ажыдыышкын деп бодаар черле. Шынап-ла ындыг-ла болзун. Ол кандыг боор чүве, анаа долгап бээр бе азы шаңнал алыр силер деп? Ийе, долгап бээр чорду. Ол Баштыңның ол администрациязындан долгап келгеш, бистиң Чазак Даргазынче чагаа чорудуптувус деп дыңнадыптар чорду. Силер ол чөвүлелдиң, культура болгаш уран чүүл талазы-биле чөвүлелдиң ол ындыг шиитпирин эрте берген силер деп, чүге дээрге ол чүүл база ындыг маргылдаа, конкурс хевирлиг боор аан. Ынчаар орта тускай этаптарлыг боор чорду. Бир дугаарында болза, ол ында 50-60 кижи чүве бе, кежигүннүг ындыг советтиң улустары соңгуур чорду. Оон соонда Россияның иштинде өске-өске регионнарда ындыг эртем ажылдакчыларынче, азы чок болза культурада элээн ындыг билдингир улустарже база чорудуптар боор чорду ол ажылдарны. Түңнеп көрүңер ам дээштиң, аңаа үнелелден чоргузуңар дээрге, олар база үнелелдерни чоргузуптарга, оон оларның үнелелинге даянып алгаштың шиитпирни үндүрүптер боор чорду бо Чазак Баштыңы боду. Оон долгапкан соонда 10 хире хонук бурунгаар Президентиниң отелинге чурттадып база турду ийин, чүге дээрге. Эртежик ынаар чоруур. Ийе, эртежик чоргузуптар, ийе. Чүге дээрге Президентиниң холун тудар, хынаар дээш аан. Эмчилер келгештиң хынаар болур чорду. Аарыг-аржык кижи Президентини холунда эвестепте. Ындыг чорду. Оон соонда 26-ның хүнүнде харын ол Владимир Владимирович боду тудускан. Тудускан соонда харын ам аңгы өрээлче киирип алгаштың, бистер-биле кады чугаалажып турду ийин. Оон ам бистер, менден сонуургаан чүүлү болза, бо Тыва үндезин культура төвү кандыг ажылдар чоргузуп турарын, оон тыва хөөмей-сыгытты дээштиң, бо элээн бистиң бо үндезин культура дугайында сонуургап айтырды. Аңаа бичии чугаалаштывыс. Чаңгыс эвес кээп турган болгаш, ону билир база болуп турар. Ийе, билир, дыка билир болду бистиң культураның дугайында. Ийе, ам анаа черле хемче асыңа суйуңдары кээп тур бе? Ийе, ынчааштың ону харын ам элээн чугаалаштывыс ийин бистерниң. Девиденчиг-ле турган ындыг черле, черле ам кандыг чүве, чурттуң улуг баштыңының ам чанынга баар турарга. Эгезинде дыка девидедим, ол 4 шакта болур турган аан. Ынчаарга бисти 3 шакта-ла апарган. Кремль иштинге 2 шак ажып турда-ла чеде берген бис, оон ам ол 4 шак болурунга дээр ам дыка девидеп турган мен. Оон чоорту кижилер кирип эгелей берген залче, оон ам көрүп турарыңга, шуут ол культура адыры-биле бо кижиниң телевизордан көөр дыка ындыг бедик ындыг кижилер деннеле кирип эгелээн, оон ам Татьяна Голикова, оон министр, культура сайыды дээн ышкаш ындыг улуг даргалар кирип эгелээн. Оон ам чаа шуут девидээрим дам барган. Авай, авай, мен ам чүгле тыва культура эвес, ам тюрк-даа, моол-даа чоннар, ындыг чоннарның ам төлээлекчизи база боор хевирлиг чордум дээштиң. Дыка девидеп турган мен. Оон кажан Владимир Владимирович кирип кээрге, та чүге ийик оожургай бээр чордум. Сактырыңга, ол кижи Тываже база кээп турган, Тывадан кижи ышкаш апарган. Өске эвес деп. Өске эвес кижи ышкаш апарган. Оон ам шуут чанынга чеде бээримге, кандыг-даа ындыг дүвүрел ындыг келбейн барган аан. Чүге ол видеону көөрүмге канчалдыр көңүс таваар, көңүс ындыг тоомча чок, көңүс ындыг девидээр хире эвес чордуңар. Ынча элээн белеткел, черле бодун элээн шүгдүнүп, белеткенип алган-дыр аа деп ол видеону көргеш, ынчаар көрүп турдум мен. Ам ол кижиниң боду база ындыг аан. Ынча дээрим чоп, ол лидер кижиниң бир-ле дугаарында эң-не улуг ындыг шынары, кол шынары дээрге кандыг-даа кижини бодунче хаара тудуптар аан. Ол чанында катай чугаалажып турар кижизин ынчаан дыка ындыг хаара тудуптар болгаш бүзүрелин чаалап аптар. Чаалап аптар. Ол чүүл болза кандыг-даа удуртукчу кижиниң эң-не кол шынары ол болур аан. Ынча шак-ла ындыг шынарлыг кижи чорду ам, черле ындыг кижи бүдүн Россияны, ам ындыг база кайгамчык улуг күрүне ышкаш, бүдүн делегейде аан. Ындыг күрүнени баштап турар кижи харын черле ындыг боор ужурлуг-даа аан. Ындыг чорду. Ам бистиң бо дамчылганы хөйү-биле көрүп турар, улуг-даа, бичии-даа кижилеривис көрүп турар. Тыва чонувус көрүп турар, ынчангаш черле бичии аныяк өскенге болгаш черле тыва культуразын сонуургап чоруур аныяктарга-даа черле ындыг, Тывага улуг хуузун киирип, ындыг бодун көргүзүп чоруур ындыг аныяктарывыс-даа хөй, ынчангаш ол аныяктарга черле мындыг улуг шаңнал-макталга чедир ажылдап, үлегерлиг кижи боор дизе, черле чүнү сүмелээр силер, ам кысказы-биле? Кижи кандыг-даа адырга ажылдап болур аан. Чижээлээрге, саң-хөө сонуургаар кижи болза, республиканың саң-хөө адырынга-даа ажылдап болур. Азы эмчи болур кижи болза, эмчи-даа адырынга ажылдап болур. Азы башкы мен дээр болза, башкы черинге-даа ажылдап болур. Азы орук дээн болза, орук дээн ышкаш. Ынчаарга кандыг-даа таварылгада кижи каяа-даа чеде бээрге, бир-ле дугаарында кижиниң үндезин, бо кайыын кижи, бо кым деп кижи сен деп ындыг айтырыгларны салыр аан. Ынчап баарга, бир эвестиң харын республиканың иштинден, бо чурттуң иштинден үнмес мен дээр болза, харын бир аңгы аан, ынчалза-даа кижи черле үнер апаар аан. Кандыг-даа кижилер-биле, ийе, кандыг-даа кижилер-биле чугаалажыр, каяа-даа баар апаар. Ынчап бээрге, кижи бир-ле дугаарында төрээн культуразын кончуг ханы, шуут чугула хандыр билбес-даа болза, черле билири чугула. Төөгүнү албан билири чугула. Төрээн дылын база шуут билири чугула. Чүге дээрге аңгы-аңгы чоннар-биле суг таваржып бээрге, сээң дылың кандыг дээш айтырарга, төрээн дылын билбеске, ол кижиниң, ол аныяк кижиниң болза, азы чаш уругнуң болза, иштинге дораан-на ындыг комплекс тыптып бээр аан. Чүге мен мынчаан билбес мен, чүге мен ындыг болган мен, мен кым мен дээн ышкаш ындыг айтырыглар тургустунуп бээр, ол кижиниң ала-чайгаар, оондан тура ала-чайгаар ол кижиниң хей-аъды, сүлде-сүзүү кудулай бээр. Ол дугайында кыдат профессор бар. Мынча деп турар: «Бир эвес сен делегейге азы чок болза чуртуңга кижи боор деп бодаар болзуңза, үндезин культураңны билир ужурлуг сен», — деп турар. «Сен кажан үндезин культураңны, чаңчылчаан культураңны билген тудум, сен бүдүн делегейге кижи мен деп чүүлдү көргүзер сен», — деп турар. Ол ам чүгле бо чурттан аңгыда делегей-даа эвес, а маңаа бо төрел аймааң иштинге, өг-бүлең иштинге безин кижи деп санаттырар боор сен деп турар. Ол домактың утказы. База кончуг шыны-биле чугаалапкан, кижи боданы бер часты-дыр ам. Мээң билбес чүүлдерим чүлер бар деп кижи боданып эгелей бээр. Ынча шак-ла бо мындыг Меңги Васильевнаның бо хамчык сүмелери кончуг, боду ындыг аныяк кижи-даа болза, кончуг улуг улустарның безин, чамдык кижилерниң бажынга кирбес мындыг сүмелерни болза сүмеледи. Чаш бистиң тыва аныяктарывыс, ажы-төлүвүс база ол домактарны ам интернетте чүү катап чылдырып каавыста, катаптап көрүп, черле ол сүмелерни элээн шыңгыы хүлээп аарын черле сүмелээр-дир мен база. Мен чаа ам бо мындыг шаңналды холум-будум-биле тудуп көрдүм-даа. Ынча ам бо мындыг бистиң Тывавыска улуг шаңналды эккелген ындыг кончуг кайгамчыктыг кызывыстың чанында-даа бар мен. Ам холун база тутсап тур мен. Президентиниң холун база туткан кижи. Чаа, ам-даа ажыл-хожулуңарга, өг-бүлеңерге, шуптуңарга аас-кежикти күзеп тур бис. Чаа, шак-ла мындыг шаңналдар Тыва чуртувуска хөй-ле болзун. Курай, курай. Йөрээл доктаазын, четтирдим. База катап ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.